Belagaknyo. Kito live Instagram dulu. Ah, halo guys, selamat pagi Palembang. Cek Daus live, peloki kegiatan Cek Daus hari ini. Cek Daus ingin berbagi duit kepada masyarakat yang membutuhkannya. Eh, peloki Cek Daus. Ah, motor ini. Ah, nah, nah. Yang nak komen-komen, guys, kito nyebrang jembatan dulu, guys. Ha, ini dio pemandangannyo, guys. Oh. Hai, gawe aku cak inilah, guys. Oh, Cek Daus. Oh. Tunggu segi lamo. Oh, iyo. Tapi sayang, turunan kelapan, dia tinggal koretnyo bae. Telok antu, guys. Awak buntu. Tinggal aku. Cak diagui, guys. Apo dio rame-rame itu? Ha, ini dio. Pas nian aku nak bagi-bagike duit di sini. Jiwo dermawan aku meronta-ronta. Coba, Dek, nyingok, Dek. Aleh. Kuah pindang apa bubur ini? Dak usah kau sendok lagi, langsung kokop. Eh? Kuah galo. Itu namonyo, Pak, bubur berenang. Oh. Ciri khas posyandu kami. Bubur berenang? Oh, wajar, Bu. Aku kira bubur kacang tadi. Maaf aku tuh, Bu, ye. Dengan siapo Bapak nih? Heh, inilah kadang-kadang dak masuk di akal tuh. Inilah, Bu, yang namanyo Cek Daus nang Cek Boy. Wong kayo lamo, duit banyak, utang katik. Hah, turunan kedelapan tapi, Bu. Cuma jadilah. Nah, mak inilah kondisi posyandu kami, serba kekurangan. Kalo biso sih punyo makanannyo nih bervitamin, berprotein, bergizi. Kas ini banyaklah kosongnyo daripada isinyo. Maaf, Bu, eh. Pecaknyo men aku jingok di sini, Bu, eh, maaf nian aku tuh. Pecaknyo warga yang prasejahtera kan, Bu. Cubolah Ibu tuh minta bantuan ke pemerintah setempat, apo. Oh, Cek, ini nih posyandu bukan punya pemerintah. Posyandu ini adalah punya masyarakat, oleh masyarakat, untuk masyarakat. Aku ni nak nyumbang. Kiro-kiro mak mano prosedurnyo aku nak nyumbang di posyandu ini? Oh, boleh, Cek. Ado dengan kartu KAK itu. Hah? Biso Cek nyalurke sumbangan Cek ke kami. Apo? KAK tu, Bu? KAK tu, Cek, kartu amal kehidupan. Oh. Bukan kita ngurus yang mati be, Cek, wong idup juga. Oh. Nah, itu untuk kalo misalnyo di kartu itu, pacaklah nyumbang ke solidaritas kita sebagai masyarakat. Sukarela? Sukarela. Iya. Kalu nak besak, kami embek, kalu yang kecik, kami tampung. Kalu mak itu, Bu, aku nak nyumbang, cuman aku nak betanyo dulu. Kagek aku lah nyumbang, lah ngenjuk, kiro-kiro dana KAK ini diselewengke apo idak? Maaf, aku tu maaf, Bu, eh. Idaklah, Cek. Mano berani kami nak nyelewengke dana yang dari Cek. Namonyo ngezolimi masyarakat yang prasejahtera. Iya, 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 iya. Ya sudah, aku rela itu kalu mak itu, Bu. Aku bantu. Tak kursi dulu mano ni? Sorry, sorry. Aduh, menges, Cek, aku, Cek. Dari tadi, dari posyandu sano ke posyandu sini pulo. Kau tu dak usah rengeng. Ini ni lokak lemak, tau dak? Ya sudah, ini yang terakhir, eh. Habis ni kita balik. Ye? Ya, beres sano itu lah, balik-balik gampang. Yang penting kito ini lokak lemak karno di sinilah oncaknyo, karno di sinilah ado makan lemak. Aku lah lapar. Ye? Siap, ayo. Kita ke sana, ya. Ya. Cek, caknyo itu abahnyo Cek Maria. Mano? Itu nah. Yolah kan? Nih, abahku nian itu. Nah. Apo gawe dia ke situ? Pelah, pelah. Oi, oi, Maria Dorantes. Anak kesayangan, anak semato wayang Abah. Ngapo, Nak? Anu, pesenan aku tu. Bubur berenang. Ada berserapan. Astagfirullahaladzim. Abah ni lupo, Maria. Mohon maaf, maaf, eh, Maria. Abah ini nak bantu posyandu ini, nak ngenjuk sumbangan. Kagek pas Abah ngenjuk sumbangan, Abah live-ke di Instagram. Itu kan bagus kan? Ai, cacam. Iya, Bu. Gadis cantik, cak gulo puan ni anak Cek Daus. Iyo, Maria Dorantes, Bu. Kadang dipanggil Anabel jugo. Beruntung nian Adek punya abah cak Cek Daus, ya. Iya, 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 sugih iya. Lamo. Lah dermawan, baik hati, iya, nak nyumbang posyandu kamek pulo. Ayo. Apa? Apa dio nak nyumbang posyandu ini? Iya, iya, iya. Ya Allah, Abah live di IG. Iyo. Woi, Bah, ngucap, Bah, nyebut, Bah. Kito makan sehari-hari lagi saro. Untuk pertumbuhan aku bae harus ke posyandu. Kepentingan makan bubur berenang lagi jadilah. Sisi malu Abah ni, ui, kau ni. Eh, eh, HP aku. Ah, nah, Abah live di IG dari pagi tadi sampai mak ini hari. Pakai HP aku. Iya, ui, kalau kau ni malu, malu Abah dengar wong. Kuotaku, Bah, aku nak belajar, Bah. Ya, Bah. Anu, Bu, di rumah kami ni HP ni belamburan, kadang-kadang salah ambek. Iya. Tebawa HP dio. Bu, kagek aku ke sini lagi. Iya, Pak. Kagek kito selesaike sumbangan itu, Bu, eh.